100 sportçudan zeedä Moldovanın 12 kasabasından kendi becermeklerini boks uurunda gösterdilär. Участники очень сильные приехали. Это очень много. Paylıcılar pek kaavi, Moldovanın toplum takımından geldilär. Bizim turnir her yıl geçiriler. Это наш турнир уже традиционный. Мы ежегодно стараемся проводить турнир. Это открытый чемпионат спортивного лицея нашего города Комрат. Были приглашены команды из Узбекистана, из Казахстана, но по объективным причинам эти команды не смогли приехать. Turnirdä pay aldılar türlü yaşlarda sportçular. Boks uurunda becermeklerini gösteräbildilär hem uşak başçası yaşında uşaklar, hem şkolacılar. Komradın sport şkolasını dört sportçu temsil ettilär. Çok iyi geçti bu turnir. Biz getirdik dört boksör. Boksörlär başka başka yaşlardan. Kim 10 yaşında, kim 15 yaşında. Büün bizim düüşe iki boksör. Birisi 46 kiloda, birisi dä 55. Kirseva küüyünü bu turnirdä üç sportçu temsil etti. Первый раз вышел в ринг мальчик, хорошо. Он Bizim sportçumuz ilk sıra çıktı güreşä, biraz dalgalandı. Да, ну, чуть-чуть эмоции у него есть. Paylıcılar nışannadılar, ani bu yıl turnir zorca geçti. Было тяжело за счет того, то, что я переживал много. Zordu, çünkü bän dalgalandım biraz. Так, в принципе, ну, все три раунда уверенно. Много у него было нокдаунов. Этот бой был для меня вторым. Второй без проигрыша. Bu benim ikinci güreşmäm oldu. İkinci sıra ensedim. Pek sevinerim buna. Bän güreştim Tiraspoldan gelän sportçuylan. O kaaviydi, ama bän taa kaavi çıktım. Я оказался лучше. Turnirin paylıcıların arasında vardı Evropa hem dünnä çempionatın sportçuları da. Yarışmanın çıkışlarına görä, Komradın sport okulun sportçuları kazandılar dokuz ödül. Komandaların arasında da onnar ilk oldular. İkinci erä Kişinövdan gelän komanda çıktı, üçüncü erä Tiraspoldan sportçular çıktılar. Elena Radkova, Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.